Skangther wo joto no Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khe khaphang ni hambai tre ha nrao no mai yag phai phai phi ou. Akhe somoi klauma ongphi thanng ha, aini skang ni sermon no phlao phi ya nai ni baoh panda wo chih tre tini yo nang buskang wo mano phai phi mi se. Aini skang ni sermon no nrao keha episode no khna ha, part keha, part 1 hing ya naima. Abo khe kma phi hing khe abo kauma khe khathoinai mthoh rao ni thangmo Isor ni maya hingmo sei. Tini yo ang uchih bo phlao phaimo khe abo part kehama ni te keha phlaomo part 2 taoh khe ong ha. Ami joto Khristo wo aini takhu mkhu rao nrao joto no khaphang bai khe ang ma kaba ou. Joto uaingsouhma saimo bo channel no chih naisao phi ya nai ni baoh panda wo. Skang wo Isor ni maya ni kautma no chung dal dal khe chung Greek kau rao bai nching yo pho no chung snungkhouh ye lalai ha. Akhe abo maya le buktui nching phai, abo maya hingmo, atma hingmo nching yo chung number 1 no chung snung ha. Abo le maya no le kma no sa ni klái, Greek kau bai nching yo chung tuikhlai ha hing khe, ma mi khe Greek kau bai khe se smai kta khe soi yagmo mi, Greek kau wo chung pherao ya youh ya. Ma mi khe abo mthaima kautma ni mkhrao no chung bchimai ya nai baoh panda wo. Are sing khe tini yo thainoima wo chung uchih ma snung ha, abo maya ba bro ni phai mi, akhe abo maya le brekhe chung maiphi ya nai hingmo ni kautma no chung snunglai ha. Ro Greek kau bai mungbroi no chung snunglai ou, abo le mchang yama maya, sose Bible wo chung no sa yagmo so le agape maya, mchang yama maya, Khristo Jisu no, Mpha Isor, nini aini baoh panda, pap ni baoh panda wo bung hoihkhlaimo le abo maya baoh panda wo sei. Abo maya se Jisu Khristo bung nijer pho bini rangma no laruh ya ye, kros wo Kalvari yo nini aini baoh panda wo chung dei, nung dei, ang dei, mchang ya rao ni sahka wo bung rikhlai phaimo ni kautma no chung khna ha. Akhe kenoima wo khe abo maya ba bro ni phaiphi hingmo no chung srai si ha, abo le Isor ni thing chini no phai ou. Abo Isor se abo maya no nung no ang no ri ha. Akhe abo maya no chung brekhe mai ya nai hing khe Jisu Khristo no nini raja bai tuikhouh nai ha hing ye. Nung nini thangmung wo yachaoh lamo, nini rangma bsaoh joto no yaphaih khaoh ye, bini lama wo ruhphreh ya nai ni baoh panda nung bsaoh yaphaih ha sing khe, abo maya le sbo ni thing tong ha la, taoh le nini thing se tong ha. Ma mi sing khe Philippi bsung sungnoi tang ba ma wo khe, nrao ni naimungma Khristo ni naimungma dei khe khe di hing ou. Khristo le maya bai kplung se. Isor le maya se, Johon ro wo chung te te ro chung nai khe chung nuh ou. Khe taoh le abo maya le sbo ni thing tong ha la, nini thing tong ha. Mphuh nching yo Jisu Khristo no nung yachaohmo nching yo. Are mi abo maya no taoh khe nini aini thing yo chung mai ye thanng ha, akhe abo no brekhe mai hingmo ni pho no chung simai ha. Abo le je jora wo nung Probhu no khathoi ye yachaoh la phuh nching se abo maya le nung mai ha. Akhe taoh le abo maya no le brekhe ye nung samung wo phna nai hingmo se taoh khe, thaohsouhmo ni baoh panda wo. Abo maya, Isor ni maya nini thing yo tongmo, Khristo ni hiaoma nini thing yo taoh le souhphai ha. Hakchal wo ruhtuh tongnai si ya, abo maya le nini bsing yo se tong ha. Ma mi Isor no nung mai ha mo ni baoh ye, nini khaphang, a, papnang paimo aini bkha no nini temple chari di, bsing yo Probhu ju tongphlai di, jonom se nung tongphlai di, chung ga no rchalai ou. Taoh le Jisu Khristo no nung bai ang yachaoh ha sing khe abo maya, khatlemung maya, sutur baoh panda wo rangma rimaimo, sutur baoh panda wo muhtui khrai di prarthana khemaimo jat maya le nini bsing se tong ha. Himba nini bsaoh bahaing le abo no mchu ya. Ma mi bo bahaing le papnang skou. Himba bo papnang paimo bo aini bsaoh bkha aboro bsing yo se Probhu ni kuarenouh taoh khe souhphai thanng ha. Nini kuarenouh chari di, khe taoh khe Isor ni kuarenouh thanng bo ye, abo maya le nini thing yo tong ha. Are mi Khristo ni maya se ano rol ye toing mi, hing ye Sadhu Pol pho sa ou, bung le khe mchu ya. Isor ni kautma no bung san pho no wa wa le Listra rao wo, te te rao wo, dinga bai khruhmo, khe Listra rao wo hloungthai bai khuthaih mthoi yagmo, uainoima Korinth bsung sung chisama no chung pore ha sing khe, Pol pho buagmo bai, are bung no hloungthai bai khuthaih yagmo bai, are alumo chomo bai, akhe dingba bai khruhmo bai khe buai, buai bung mai ha. Himba ma bo samung no bung tangma tong khe, Khristo ni maya se bung no thosuh ye rol ye tong mi. hing ye bung ni jer, bini sasaoh ni saohguthe wo bung no sa ou. Ei, ami takhu rao mkhu rao, abo maya le chini sing ye se tong ha. Taoh le abo maya no chung brekhe samung wo phrang nai hingmo ni kautma no se chung bisi baoh nai suh ye chung snunglai phigra na, takhu rao mkhu rao. Akhe phai di, chung uchih tre ha, skang wo chung part 1 no chung poremo dei, abo no pore phi na, kautma kaham Johon no se chung bisi baoh ma nai phi himba. Aro kautma kaham Johon no chung nuh ou, bsung, sung chitham mtang tang, kholpheh chibroi ni chi kholpheh chra no chung pore khe chung nuh ou, uchih pore phi na, ang nrao no kauthai kta ri na ha. Nrao ching nrao se ham yag hiaolai di, ang nrao no ham yag hiaomo dei, nrao ching nrao pho ham yag hiaolai di. Tang kholpheh chrama. Bo bai no nrao ching nrao ham yaglai sing khe, joto brouh se nrao no aini sichu rao hing ye si nai sei. Isor bini sasrokthar pormo chini joto ni saka wo srabo ri ni thou. Isor khe chung no bari ham yag hiaomo, buktui ni ching phnuh ya sing khe, Isor purthimbi no asuh so khe bung maya ongnang mi. Johon sung sung tham mtang tang chi do. Bini bsala keha chu suh tongmo no ri ha, abo maya le. Are maya bai khe ong ha hing ye muhtoi krai ye sorgo kchuha wo bung tong ya. Himba nini aini baoh panda wo bsala Jisu Khristo no bung yaphaihmo bai khe se bung le bini maya bthaima no bung souhplung khe ou, Probu nung bachoi ye tongnang si thou. Akhe taoh le bung sa ha, nrao no ang ham yag hiaomo dei, nrao pho nrao ching nrao ham yag hiaolai di, bo se nrao no ang kau rimo kta le. Are mi abo Isor ni kau ri yagmo kta le bo no ong ha, takhu rao mkhu rao. Bo bini bade le chung tre kau ri yagmo kta no ktor chung nuhmai si ya. Mang mi bo no se bung sa ye khuinang ha. Bo ham yag hiaolaimo hingmo ma rao chung nuh ha. Bo no chung nuh ou agape maya hing yag ou. Bo agape maya khe Isor no chung ham yag ha, ham yagmo chouh ya, chung pho chini bsaoh mangrangma yaphaihmo sei. Chini phola bsaoh mangrangma joto no chung pho Probu no yaphaihmo. Kosto pho ong thou, agarema thoithaima zaga pho ong thou, Probu ang nini loge se ruhphreh nai ha, hing ye Luk bsung sung skuh tang kholpheh ama jila chung nai khe chung nuh ou. Je brouh bini rangma no aini baoh ye smanai bung se mairuh nai. Je brouh aini loge ruhphreh ong choungnai le, aini sichu ong choungnai le, bini kros no salboi bal ye, Isor ni kros ya, bini kros, chini sasaoh ni kros no salboi bal ye ruhphreh ong thou. Abo se maya ong ha. Isor no chung maya ong khe bung kau rimo no chung la ou. Abo lamo le brekhe hing khe bini loge wo chung thanng chumo ya, himba Isor ni maya bai khe chung no thosuhmo ye chung ma thanngmo. Abo maya bai khe chung Jisu Khristo no chung ruhphreh yag naima. Are mi bo no se chung no sasuhmo khe, Bible wo chung nuh ou, maya onglai di, ham yag hiaolai di, hing yagmo chung nuh ou. Abo no buai, chung tuke ha sing khe buai chisa chung Bible wo smai kta wo chung nuhmai ou. Akhe bo maya no mchang yama maya, chung brouh rao no, Isor no chung maya ongmo dei, brouh chini takhu mkhu no chung maya ongmo pho, abo maya mainai rao le, abo maya mainai mchang ya. Chung no naislehnai rao pho ongmai ou, chung no gingsanai pho no ongmai ou. Chini sahka wo mungha ya khe ye, akhe chini sahka wo mthoi yag naima bena khukhlainai rao pho no ongmai ou. Himba Jisu Khristo le bini sichu rao bung no bera thanng pho a maya ong ye, Pitor no pho bung maya ong ye yachaoh la sao tong ou. Akhe bini yakpha khil bunai rao no, bini bara kol chainai rao no, brang joto ni baoh panda pho bung uaingsouhma saing ye tong ou. Abo maya se abo taoh wo samo le. Are mi Khristo Jisu no nung ang maya ong ni khe, taoh le chung pho bung dei tang naima taoh khe souhphai ha. Bo no se taoh le chung no Isor bai khe kau ri yagmo, bo le Isor bai khe kau ri yagmo kta se takhu rao mkhu rao. Khaphang wo chung chung snam lailai na. Akhe bo maya bai no, bo maya bai khe no chung chini sutur, chini rangsu rao ni baoh panda uaingsouhma chung sinaimo. Akhe ro chung uaihama Korinth bsung sung chiktham mtang tang chiktham ma wo khe, boro chung no srai se khe chung no sakhnari yag ou. Boro wo khathoimo, asamo, maya, bo mung tham le thir khe no tongnang nai, himba brao ni bsing yo ktorther le abo maya se. Khathoimo pho no tong ou, asamo pho no tong ou. Himba abo ni bsing ni ktorther le maya se, hing sa ha. Aro ni chini naisuhmo Paul pho no mosto bung khathoinai mthoh no sa ye phrungmo le, maya onglai di, hiaolai di, hingmo rao no se khasa khe chung no phrung ou. Aro ni sasaoh ni tongsong pal bai bini chini rangsu rao no chung maya ong ni nang ha ta le. Jisu no chung mai mi. Probhu Jisu no ang maimo mching yo doka kchoi yo hahsoing bsing ha pap stu rao chumui ksom dei klo phai pho. Abo rao no ang chemsao mai ha hing ye chung taoh rchamo gan dei khe. Taoh le chung mchumo baoh ya. Himba chung mchu yama samung. Chung waiha pho khephlai yama samung Jisu no chung maimo baoh ye chung tanai nang ha. Abo le chini rangsu rao ni khe. Uaingsouhma saimaimo. Chini takhumkhu rao ni khe. Nung no naisleh tongnai, nung no gingsa tongnai rao ni baoh panda wo. Isor ni thing yo muhtoi khukhlai ye prarthana khe ye khoma khe maimo rao se. Chung le mchu ya, abo maya le khaphang khabah chamai ya. Himba Isor ni kauthai ongmo ni baoh ye. Isor no chung maya ongmo ni baoh se maya ong ya pho chung nuh ya, ma ong mi chung le chini ongsi ya. Boro chung nuhmai ou, Rom song song dom tang tang kholpheh noi ma wo le. Aro pho taoh le nrao pap ni sleing ni youh ye, hing sa ha. Isor ni sleing ong mi, nrao maimo bthai le kthar se, sa. Taoh le chung le pap ni sleing ni kouh ha, Jisu no nung ang khathoi ha sing khe. Himba taoh le Jisu Khristo ni sleing chung mon baoh ye. Maya onglai di hing asing khe chung ongchu ya, daoh daoh pho se chung maya ong nai se nang ha. Abo maya ongnai le nini khaphang khabah chamo bai de. Khaphang le khabah cha ya, o takhu rao mkhu rao. Khaphang le khabah cha ya, ging se gingsa ou. Bo bahaing thoi ni le. Himba Isor ni kauthai ongmo ni baoh ye, nung bai ang abo no muhtoi krai di krai di pho. Bkha sa bai pho no nung ma ong nai sei, abo le brekhe Isor no nung maya ongmo ni baoh ye. Probhu, nung pho ang dei khingma pap thanng ni chang ya baoh panda Kalbari kros wo nung thoi ye. Rangma bui yo aini mmung kari ye, aini pap chaoh rao som rao tongmo no yeng dei khe nung phoih ri yo ni thoi chaoh bai. Taoh le ang pho nung no maya ong mi Probhu. Ang no naisleh tongnai takhu mkhu rao ni baoh panda ang pho. Brang ni baoh panda ang ni khe uaingsouhma se Probhu brang no nung khoma khe di. Brang pho si ya sei. Himai ya nai man baoh panda wo se Probhu nung bai ang no abo samung no souhplung khe nai baoh panda wo sa ye tong ou. Aro ni taoh le brekhe abo maya no chung samung wo phnanai hing khe bo bai se Jisu Khristo no chung khathoinai rao le. Je hing pho chung pho no le ma khe nai se. A reing a reing kau ri yagmo rao ongsi ya. Aro ni bo chung tangmo rao bai Galati bsong song bam ta tang 14 ma no chung pore khe. Ma ong mi Jisu tuimungma le kauthai thaiha wo se bathaoh ha. Nrao ni tangsong pa rao no sasaoh di khe ham yagmo. Bo no chung sasaoh di khe chini tangsong pa no le chung bahaing thoi bai khe le maya ongmai ya. Himba nini khaphang bai bidoh doh khe Probhu no nung prarthana khemo bai, O Probhu, ano nang khruh da di, bo no ang tangmai ya nai hing Probhu ni thing yo saingmo bai khe nung ang khemai ou. Ang nijer pho aini jibon no bangma bo no ma khe ou. Mde mchu ya, khaphang pho khabah cha ya, emotional feeling aini thing yo kroi bung no maya ong nai baoh panda. Ma ong mi aini emotion rao le thaohmo tong ou. Himba Isor ni kau ong baoh ye ang abo no ma khe ou. Ma ong mi sing khe, abo ang ma khemo le nijer decision snam nai nang ou. Somoi pho la ou, akhe Isor bai khe krunglai ye chung tongra nai nang ou. Abo bai khe se nung nini sutur khe uaingsouhma saimai ou. Abo bai khe se chung tuimungma thai chima nai kchu khe, Pharisai rao nai bo kchu khe chung tongmaimo le aboro se, Probhu nung baso ye tongnang si thou. Akhe boro chung tre chung si ya naima le, Philippi bsong song ni ma tang ba wo chung nai khe ha, chung khe chung nuh ou. Nrao ni naimungma Khristo ni naimungma khe di. Bo no tre keha translation sasaoh bai khe ma khemo khe bo dei. Nrao bo bkha Khristo wo tongmo nrao thing pho tongthou. Isor le bini sutur, bini rangsu ni khe uaingsouhma saimai ou. Nung bai ang pho abo dei ma chung khe nai se. Ma ong mi Jisu Khristo ni sleing rao ong thanng mi. Pap ni sleing ni chung kau ha ta khe, tongmulthima ni sleing wo chung klái mi chung khenchu ya pho chung khe nai se. O takhu rao, maya hing ye ta bera di, Isor no nung maya ong mi khe. Mai yo Probhu ang phai ja ou, bo no ang khe nai se nini mmung bai hing ye nung phaingsa ye muhtoi khukhlai ye. Prarthana khe di nini rangsu, nung no naisleh tongnai nini mondoli wo tongnai, nung no naisleh tongnai nini sampam wo tongnai, klaha pa, broiha pa phungmai ou, nini nihi, nini khuri sai pho no ongmai ou. Akhe nini mma mpha nini krem kra pho no ongmai ou. Himba Jisu Khristo no asa ye nung bai ang brao ni pap no khoma khe sing khe, mondoli yo kuilaimo kroi nai. Sraha kuilai phi pho hamla hampanda tong ou, nouhkhong wo hampanda tong ou, sasaoh wo khakchang ou, akhe Isor ni mmung pho nini aini deing ching yo tor phai nai se, Probhu nung bajo ye tongnang si thou. Aro ni taoh le chung thaohsouhmo jila wo abo ni khe no chung thanng nai ha. Abo le kma hing sing khe chung ma khe nai chini thanngmung wo. Skang the ro chung raisamai ou, abo le nouhkhong wo sei. Nouhkhong wo chung raisamai ou, abo le buktui yo khuri hih khuri sai. Bihih bsai ni kchar wo skang abo maya no chung phnuhlaimai ou, samung wo phrangmai ou. Abo no buktui yo chung nuhmai ha sing khe, Ephesi bsung sung bam tang tang 21 ma bai tang 22 ma no chung nai khe aro samo tong, 21 ma no khe sisa chung pore na, Khristo no bau ye kau lamo ni bthai bai nrao ching nrao bsaoh yaphaih lai di. Ei, boro pho hiya ham yag hiao lai di hing yam se. Abo le sbo no sa mi, khuri hih khuri sai rao no bsaoh yaphaih lai di, nrao ching nrao wo. Abo le brekhe ye broi rao no le chini duty kma saphi ha na. O bihih rao, Chubagra no yaphaihmo dei bsai no bsaoh yaphaih di. Chubagra no, o bihih rao, broi rao, nang ni khuri sai no nang bsaoh yaphaih ma le brekhe sing khe, Chubagra no nang bsaoh yaphaihmo dei khe nang pho yaphaih ya nai se. Nang ni somoi ri ya nai, nang ni bsaoh ri ya nai, nang ni khaphang ri ya nai se. Abo le brekhe Pitor, waihama Pitor bsung sung tham wo le, nrao ni o bsai rao, nrao ni, o bihih khuri hih rao, nrao ni bsai rao ni tol wo tong di, bsai rao ni tol wo kuinai ne, ekhe nang su khe tong ye, bsai rao ni tola wo nang akol naithao ma khe tongmo rao se. Abo se Chubagra no nang mayamo bthai deing yo, bsai no hamyag hiaomo no nang phnuhmaimo le abo dei se. Abo khe bihih rao, bsai rao ni sahka wo tongma ong ha, chung no phrungmo khe. Abo bai khe se Khristo no bsaoh yaphaihmo ni khe nung phnuhmai nai, nini akol bai. O Probhu, Probhu hing Isor no nung yaphaihmo le, buktui yo nuh nai hing khe, bsai ni baoh panda wo nini bsaoh mmang rangma joto yaphaihmo rao sei. Tol wo tong ye kuinai ne khe, akol su khe, bsai ni tola nung tongmo sei. Akhe taoh le kma ongphi nai, bsai chouh de, are ya, mtang tang kholpheh sningma no chung, uchih chung pore khe chung nuh ou. Ephesi bsung sung bam ta tang kholpheh sningma no. O bsai rao, nrao ni sasaoh ni bihih rao no hiao di. Bsai rao pho chung no, kaseh tongma bihih no kaseh tongnaima hing ye chung no saoh kate ye, phaing kroi hing ye, khatong khamre khe, spraohsi ye busi tongnai baoh panda wo chung no hing yag ya, hiao di hing yag ou. Abo dei no Pitor rao pho chung no phrungmo, waihama Pitor bsung sung tham ham tang tang ching sningma pho. Abo dei nrao bsai rao pho nrao ni khuri hih rao no choungkhlai di, brang pho khaukchimo rao tongnai se nai, brang ni thangmung wo jater jat khaukchimo tongnai se nai, choungkhlai di, brang ni bsaoh ni phaing kroi pho brao no bau di, phaing kroi pho brao no pho bau nai. Acha respect kroi khe saoh ni bsa rao, bihih khuri hih rao no khatong khamre khe mai kroi. Tma hing khe, Isor chung no broi no taohmo le chini mbara ni se. Lai ou, mbara mkri ni se snam ou. Aro mi chung no maya onglai tongnai se. Hamyag hiaolai nai se. Isor no chung maya ongmo dei, chini khuri hih no pho chung hiaokhlai nai se. Khatong sung no nai se. Brang pho phaing kroi, brang le rao ya, chung suh asuh gian pho no kroi mai ou. Himba ang ba aini tong song pa aini khuri hih se. Hing ye brao no pho hiao ya nai. Himba khuri hih rao khebu bsaoh yaphai ya nai. Bi bsai rao no le khuri hih tola tong ye yaphai di hing Bible wo krungha bo sa ya. Tma mi Adam no se skang taoh wo mi. Adam ni se broi le lakho ou. Tma mi abo brao no sna sing khe, purthimbi Isor taoh ye broi bai chla snammo le, Isor ye ye, Isor ni brouh rao ye ye, Probhu no ba brom toing ye, brung no bajuanai baoh panda, bini chumari baoh panda nung bai ang no le taoh mi sei. Himba abo Adam bai Hoba ta chá dingmo chámo nching yo se abo Isor bai chung kaohlai thanng ha khe broi bai chla rao pho asuh maya onglai mai ya. Maya hingma le boi hing se kroi kha onglai tham se. Abo se taoh khe Jisu Khristo smai kta Calvary cross wo bung thoimo bai abo maya no kta khe snam pai phi ha. Aro ni nung Jisu Khristo no mai khe abo maya le nini bsing se thanng ha. Nini bsing le abo maya le thanng ha, nung no sa tongnai maya ong di, khoma khe di, ta tong di, khalau di hingmo pho tongnai. E, abo dei khe Isor ni kauthai se chung no salboi tuithe thanngnai ha. Abo ni taoh le khuri hih khuri sai yo pho, bihih bu bsaoh yaphai di, bsai ni nangmo no nung si di. Nini nouh wo slah ya le khna, are pho nini bsai rao baoh panda tui tong tui sa de khe mai. Je nung samung kaham no sleh ya ye Chubagra no moi mi hing ye tang di. Abo se nung Isor ni kau lama nai ha. Akhe bsai rao khebu khuri hih no je khatong khamre khe mai mi hing ye nung are brom kroi ta khe di. Bung no pho mai, bung no mai ya ong di. Hiao di. Kplung sa de ong tong ha, are khe saoh hamya ong ye de. Broi rao khe talboi o waiha saoh hamya ong ye phaing kroimo bo tong ou. Adaima somoi le brang pho leing ou, akhe brao pho bsaoh phaing kroi ye khaukchimo brang thing bhouh samo rao pho souhphai ou. Abo no bo chung choungkhlai ni si ya ni nang ou bsai rao pho. Bodeima chini thing yo choungkhlaimung, saoh ni khuri hih rao ni khaukchimo no pho chung sikhruh ye, brang nangmo rao no pho chung sikhruh ye, chung ni je no maya ongmo dei khe brang no pho chung maya nai nang sei. Abo no no Ephesi yo Paul le sa ou, bsung sung. Ephesi bsung sung ba mam tang tang kholpheh chaimo khe, abo dei bai bsai pho sasaoh ni khuri hih rao no, sasaoh ni bsaoh no ham yag di, ham yag ni nang ou, sa ou. Sasaoh no ham yag di. Sasaoh problem mai ya khe chung pho khaukchi yag le khe, abo dei khe saoh ni khuri hih pho khaukchima mai mai ou. Abo khaukchima mai mai baoh ye chung bchikhlai ye, bung no pho bchimo bai khe se chung samung wo bung no thoni hingphi pho bchimung bai khe chung khe nai nang ou. Abo dei bai khe se chung Isor ni kau no chung souhplung khe mai nai. Khuri hih khuri sai kchar rao. Ar khe te, chung khuri hih khuri sai ni kchar rao abo dei khe chung si ha. Khuri hih khuri sai ni kchar rao ham yag laimung se bodeima boi tong ha sing khe, tau ana di, abo nouhkhong le Christian nouhkhong ong mi, bsa kaham bahchanaima mi, maya bai nouhkhong khamo nouhkhong mi. Ei, tau khe, tau khe bsa, mma mpha bai bsa rao ni kchar rao nouhkhong ni kau kau sku Khristo ni maya brekhe phla nai. Boro wo chraiha rao no le brekhe mma, bsa rao no le brekhe tho ou. Ro Ephesi bsung sung douhma uchih chung nai khe chung nuh ou. Bsa rao, Chubagra no gbamo ni bthai deing yo nrao mma mpha rao ni kau la di. Abo le nrao ni samung so sei. Mma mpha no bau di hingmo no Isor dagimo kauthai rao bsing ni skang tongmo bthai. Nrao kaham kaham khe boha wo ayu klau khe tongmai nai. Hing ye, bsung sungdouh mtang tang hansi tang thamma no sa ou. O bsa rao, nrao pho Isor no ham yag mi sing khe mma mpha ni kau no la di. Abo bai khe se Chubagra ni groing no nang phnuh di. Abo bai khe se nrao nouhsingkho wo ham yag hiao laimung phnuh mi se klái ha nang ni mma mpha rao no. Are khe tre khe chung nuhmai ou, aro mpha rao, nang bsa rao no ging ta stao di. Mami Chubagra ni akol bai phrungmung bai nang khe palao ye tuisa di, mtang tang broima wo chung nai khe chung. Are mma mpha rao pho chini bsa rao no, chini bsa se hing ye, nini akol tongmung khebu Khristo ni kauthai bai goh chá ya mani. Arao de nu tong, bakhan de nu tong, tongmung hamya de nu tong, chámung hamya de nu tong. Abo dei bai khe chini bsa rao no chung phrungsa khe chini bsa rao pho naisli ou. Brang ni jer khe tang ya mani chung bsa rao no khebu khe di, khe di hing ye tong ou. Ar ni brekhe kau la phi mai nai. Mma mpha gbangma rao aro akhu nu ye, tongmung akol khebu hamya mani, sailaimung, bahlaimung bai khe kplung ye, bsa rao no khebu akol kaham phrung mi banai gbangma tong ou. Abo dei ha sing khe bsa rao le ging stao mi dei se ong ha hing si ya nai. Chung no khe khe di hing di tong ou, brang khebu khe phi ya. Mobile ta tang di, lekha pori di, nang khebu mobile tang phi pai ye, sla ya khe pai tong, chung no khe phrung phi tong nai. Abo bai ya mani, nal khe Chubagra ni phrungmung bai khe, sasaoh ni akol wo Isor ni kauthai bai goh chári ye mma mpha rao pho tong khe, bsa rao pho chini kau la nai, ong khe bsa rao pho abo dei ong ya ha porjonto le ang kau la ya hing nai ya. Isor ni kauthai deing yo nrao mma mpha rao no baoh nai se, hing chung si nai. Bo dei bai khe se chung nouhsingkho wo Isor ni maya no samung wo phnang mai ou. Akhe thaohsuh wo le kmai ha sing khe chini takhu nouh sampam rao bai, akhe joto Isor chini baoh panda wo sampam takhumkhu, joto tongnai rao bai hiaolai ye tongnai baoh panda chung no sa ou. Abo le chini sahka wo brang jate ja pho tang mai ou, chini rang suphung mai ou, chini chlahapa, broihapa, tre tre achaimo takhumkhu ha ni baoh ye, boundary baoh pho no ong mai ou, bagan sihlaimo ni baoh ye, nouhthai baoh pho no ong mai ou, jate ja rangkhau poicha bai ya khe, khrouhnoi yo phehlaimungma, bkrai bkra kchar rao pho no ong mai ou. Are pho Khristo no naihoih ye phai di, chini naisuhmo le Probhu no chung hamyag nai rao le bini kauthai no souhplung khe nma se chung salboi saohthai lai na. Ang pho bono no training salboi khe tong ou, muhtoi wa wa le krai ou. Khe mai ya ong khe, Isor ni kauthai bo no khe di, yo tang di, hamyag khe di, khoma khe di ang sa, hing ou. Himba ang ni je tang mai ya ong ni, buai buai muhtoi klái ye ang Probhu thing yo ma kau. Aini tangsongpa, aini klahapa, broihapa, ang no naisleh tongnai pho no ong nai, ang no gingsa tongnai pho no ong nai. Ang no seja tongnai pho no ong nai. Brang ni baoh panda pho prathona khe maimo khe, ang no bana di hing Probhu ni thing yo ju gini ang prathona ma khe ou. Abo dei khe no ang khe ye tongphlai ou. Armi takhu rao mkhu rao, phai di, Isor ni maya le, bung le Kalvari kros wo bung thoimo bai se bung no phnuhphai ha. Abo no nung bai ang khathoi ye yachaoh la ha tao. Khathoi ye yachaoh lamo no abo maya le nini thing yo se tong ha. Abo maya no le are ti ya nai de, are ya, samung wo phrang nai se. Samung wo le nung phrangmai ou, nini nouhkhong wo, nini khuri hi, nini khuri sai ni maya onglaimo sa rao nung phrangmai ou. Nini bsa bai nung tonglaimo, o bsa rao nrao pho, mma mpha rao bai nang tonglaimo no kau la ye kuinai nai khe, suh khe tongmo bai khe, abo no phrangmai ou. Akhe chung no naisleh nai chini takhu mkhu rao no chung brao ni khe prathona khe mai ou. Akhe abo ni deing bai no Jisu Khristo no si ya kho brouh bangma bo ha wo tongpai ou. Hor kuntu ni lama bangma hingpai tongnai rao tong ou. Drugs addict, mtai rzang no khlum ye, akhe sihkhau mangkhau, poitali poitala, aro akhu nung ye bo purthimbi yo tongthao cháthao rangkhau poicha no khatungmo bai khe, brouh bangma tongpai ou. Brao ni khe nung ka ye, brao ni baoh ye nung muhtoi khuimo pho ham yag khe ongmo se, keham agape maya phung se brao no mchang ya. Himba nung maya ong ou brao no. Khupor kaham brao no nung sakhnari ou. Ar sakhnari mai ya khe brao ni khe prathona khe ou. Khupor kaham sanai rao baoh panda pho nung je mai mondir wo rangkhau poicha di pho nung nang kho. Abo bai khe nung Isor ni maya no nung phnuhmai ou. Phai di takhu rao, abo maya le nini aiti se tong ha. Bodei khe no Probhu ni samung no le chung, samung wo bini maya ni kauthai chung maimo no le agape maya le bodei khe chung samung phrang ye souhplung khe mai ou. Abo ong khe Isor nini deing ching yo bangma chumari mai nai se. Nung khebu bo ha ni som, bo ha ni karanaima nung ang ong nai se. Isor bini kauthai thai ni samung chini joto ni saka wo srabo ri ni thou. Amen.